Tlasojkamati, tlasojkamati. Tlasojkamati. Tipeuaskej ipan 9, Temachtijani. Uan titlamiskej yankuik tlamachtili kemij 10 uan 10 kauitl, 10 kauitl. 20 minutos. Ijkon tipeuaskej, llamémosle, ¿no? Llamar es mitsteneua, ¿no? Mantiteneuakan, Temachtijani. Mantiteneuakan ome tlamachtili kemij nonotsalistli. ¿No? Nonotsalistli. Ika maestro Alfredo, maestro. Nochtin tlaktoli, Temachtijani, ika maseualtlaktoli. Kuali tonaltsintli, momachtijani, inin timesti ika, ¿no? Axkan, amo kuakuil tlaktoli. Amo. ¿Cómo le diría? Nauatlaktoli, Temachtijani. ¿Tlen tikmomachilia? Kuali. Nikita kuali, lo veo bien. Finalmente, Temachtijani, la universidad, oksepa mitstlaxtlauan, mitstlaxtlauan, mitstlaxtlauas, mitstlaxtlauas. Mitstlaxtlauilisken. Mitstlaxtlauilisken. Mitstlaxtlauilisken tomin. Ome tlamachtili. Intla tikpiasken cupo lleno es. ¿Kenin moitoua lleno? Tla tikpiaskej, tla temis, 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 se llena. Temis tlamachtili. Sekse momachtijani. Sekse momachtijani tlaxtlauas, tlaxtlauati. ¿Cómo se dice? 500. Makuili. ¿Cómo sería 500? Sería 500. Kema. Kema. Nin semestre. Kema. Intla tikpia, Temachtijani, 45 momachtijanimej. Iuixpateuatsin, Temachtijani. La universidad. Kaltlamachtili semanauak. Mitstlaxtlauilisken, mitstlaxtlauilisken keme, ¿cuánto era? Keme 10 mil pesos, Temachtijani. Kema, kema. 10. ¿Ipan se mestli o Ipan el curso. Ah, ipan curso. Ipan curso. ¿Tlen keski uejkauas curso? ¿Keski what? ¿Keski mestli uejkauas curso? Uejkauas, ¿tlen? Uejkauas, ¿cuántos meses va a tardar el curso? Tikmomachtis, tikmomachtia, tikmomachtia, Temachtijani, 10 tlamachtilmej. Ah, 10. 10, 10. 10, ah, san 10. Ah, se curso. Uan yejuantin, Temachtijani. Yejuan temach kineki, ¿kox tikmachilia se achikaualistli, Temachtijani? Amo, amo, kualti. Amo, amo, amo achikaualistli. Amo, amo, kema. Kema, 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 kema. Kema. Pero kema. Kema. Nosiuakoch maini. Kuali ka se achikaualistli. ¿Qué le diría? Onech tlajtlani. Onechtlajtlani intla tikmitsmopatilia se achikaualistli. Kema, nechpaktia achikaualistli. Kema. Momachtijani, ijkon. Ika tlachikaualistli nechmaka okachi, achikaualistli nechmaka chikaualistli. Kema. Itoka chikaualistli, Temachtijani. Kema. Kuali ka, kuali ka, nochi kuali ka, nochi kuali ka. Amo nika kuali, ya, ya kuali ka. Kema, Temachtijani. Niyolpaki, Temachtijani. Kema. Finalmente, Temachtijani, otichiuak, otichiuaken. Otichijkej. Otichijkej, otichijkej. Na. Tekiti, tekiti. Kuali tekitl. ¿Eh? Kuali, kuali tekitl. Tikchiua kuali tekitl. Sí, kuali. Temachtiani, tikpiaskej momachtianimej, tejuan ipan momachtianimej, kine amo ualaskej ipan nauatl. ¿Amo ualaskej? Ajá, ualaskej ipan ¿Vendrán? Ajá, momachtianimej tejuan, tus alumnos. Amo, amo akin kineki. Momachtianimej, temachtiani, amo, amo kineki. Amo ajsikamatin. Amo ajsikamatin, amo kiajsikamatin. Amo kiajsikamatin. Totlakauapaualistli. Miak uaui, miak uaui. Uaui. Okachi, okachi kineki tlamachtili. Nauatl. Ipan biología. Kema. Ken amo nikan, temachtiani. Ken amo nikan, kema, kema. Amo nikajsikamati. ¿Tleka? ¿Tleka, temachtiani? Tlen también ouijki, temachtiani, tikpiaskej se tlamachtili ipan mixteco tlajtoli. Kema, mixteco. Kema. Onikixmatik se siuatl itech Oaxaca, temachtiani. Ajá. Tlen tlajtoa mixteco. Mixteco, ajá. Kineki, kineki. Kema. Kineki temomachtia, temomachtia. Ajá, se temachtiani. Kema. Ajá. Itech mixteco temachtiani. Kema. Tla tikneki, ajá, ipan tonali viernes, temachtiani. Amo, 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 amo nikneki. Tikpiaskej, tikpiaskej tlamachtili. Mixteco. Mixteco. Mitsmopatilia, temachtiani. Ah, kema, pero amo nikneki. Xiuala, xiuala, temachtiani. Nikpias, xiuala, miak, nikpias uits, xiuala uits. Ajá. Entonces, monekilia, ajá, kema. Amo, amo, sí. Nejuatl, nejuatl, este, mixteco, maya, nochi isemajya. Mixteco. Isemajya, kema. Tlamachilistli. Ajá. Kono amo nikneki, nikneki kachi niksalos, este, nikneki kachi niktlajtolkuepas códices, nikneki okseki tlamantli notech moneki nikpias. Kema. Niktemos, niktemos, voy a buscar. Kema. Kema, ika non nejua senka niktemoua nauatl, senka niktemoua totlakauapaualis. Kema. Itech nauatl. Nikmati tlen, ¿kenin moijtoua? Nauatl, temachtiani, miak ipati. Miak. Ipan okse. Tleka, bueno. Prehispánicas tlajtoli. Nauatl miak, miak ueyi uan miak chikauak, tleka okipix yeyi, como yeyipa, tres veces. Okipix yeyipa, tres veces, este, líder, yeyipa tlanauatiani. Tres veces líder, tres veces líderes. Tleka Olmeca Xicalanca, kema, otlajto nauatl. Tolteca otlajto nauatl. Azteca tlajto nauatl. Tlanauatili, kipia yeyi tlanauatili, tres veces mandón. Kema. Ika non miak chikauak nauatl, uan ika non miak ueyi tlamachilistli. Kema. Temachtiani, ¿kenin moijtoua respetar? Kitlakaita. Tlakaita. Nikmati, temachtiani, tlen naua tlakamej kitlakaita. Kitlakaita. Kin kitlakai-, kitlakaitan. Kin kitlakaitayan. Kema. Kin tien okse tlajtoli, temachtiani, okse tlajtolmi. Kema. Keme mixteco, keme. Kema. Sí, kitlakaitayan nauatl. Kema, temachtiani. Kema, kema, temachtiani. Kema. ¿Qué le iba a decir? Este, nikmati tlen mixteco tlajtoli, temachtiani, kipia. Kipia. Kipia miak xiuitl. Kema. Kipia miak. Okachi xiuitl. Okachi xiuitl. No, kema. Nauatl ouijki kipia. Nauatl ouijki. Ouijki kipia tleka yejuan otlajtojke olmeka xikalangas. Kema. Miak xiuitl. Kema. Satepa. Manxinexili, temachtiani. Uan satepa ones maya, zapoteco, mixteco. Satepa uits tolteka, chikauak tlamachilistli. Kema, temachtiani. Uan satepa uits azteca. Temachtiani, tlakame tlen tlajtoa maseual tlajtoli. Kanin yejuan, kanin, ¿cómo se dice? Kanin ya, ¿kenin moijtoa el plural del ir? De ir. Ir es yau, ¿no? Yau. Yauen. Plural, yauen. Yauen. Ui, no, amo. Yauen. Yauen, van. Ok. Temachtiani, tlakame tlen tlajtoa maseual tlajtoli, ¿kanin yauen? ¿Dónde van? ¿Kanin yauen, temachtiani? ¿Hacia dónde van, temachtiani? Ipan. ¿Hacia dónde caminan, temachtiani? Yauen itech tlamachilistli semanauak, el pensamiento universal. Nochtin tlamachilisme kate ipan, este, ipan ojtli semanauak, el camino universal. Kema. Kenin tikualtis. Nejua nijneki nikijkuilos kemej yeyi naui tlanauatili itech totlakauapaualis, itech semanauak, kema. Quiero escribir unos cuatro o cinco leyes universales para que vean cómo, ajá. Temachtiani. Kema, nikijkuilos. Kema, please. Ijkon, okse xiuitl, temachtiani. No, sería tiktlejkosken. Tlejkotisken. Tiktlejkotisken motlajtoli ipan internet. Kema, kema. Nes nijmamanas, nijmamanas. Niktlejkotis, nikijkuilos, isel nikijkuilos, este, tonantsin, toteonantsin Lópeztsin amo mexijka, amo. Amo mexijka. Siuakoyotl. Ajá. Niktlalis non tlen tikpia amo melauak omonexti. Non papalotl, ke non ke papalotl. Ok. Ajá. Non nikijkuilos, uan noijki nikijkuilos, non nikijkuilos, uan nikijkuilos, este, kenin otlakat, kenin otitlakatkej, cómo nacimos. Ajá, kenin otitlakatkej. Ke otitlakatkej, nikijkuilos, este, tlen okse nikijkuilos, nikijkuilos namiktilistli, casamiento, namiktilistli, tenamiktilistli, okseki kemej makuili tlanauatili, como cinco leyes voy a escribir. Manxitechili itech tlanauatilis, temachtiani. Kema. Okse, nin tlanonotsalis, temachtiani, ika nin tlanonotsalis titlamisken. Kema, kema. Totsekoualis. Totsekoualis, kema. Okse xiuitl, temachtiani, tinechilis, sí, tinechilis itech tlanauatilis, temachtiani. Kema, tlanauatili, kema, nikijkuilos tlanauatili, kema. Niktemos miak tlanauatili, katki miak tlanauatili. Tlen niktemos. Niktemos keni, noijki nitlajkuilos akijken kimamanan tlanauatili. También voy a buscar quiénes, este, ¿cómo se? Ke kimamanan tlanauatili, quiénes son los que escriban las leyes. Tlen tlakuilos, tlen tlakuilo. Tlen titlajkuilos. Tlen titlakuilos. Lo que, ajá. Totlanauatilis, temachtiani, nuestras leyes, ¿no? Kema, kema. Totlanauatilis, kema, temachtiani, nikneki, temachtiani, este, temachtiani, miak tlasojkamati. Tejuatl, tejuatl, tlaoje tlasojkamati.